Yamni balram maikisa naiwa yua painkira na, kumi bani wan kaikisma nani. Naiwa ba yawan wan yua ba brisa balika Trisu kati, Krismis kati, las yua sa. Nata pali ra balan sa naha manka 2024 manka na. Yawan nani pat, awar kulki kumi man sa mahka mani raya kumra dimaia. Tingki mai wisa yaya nani pyua bani ra wan ulbi wan walisma, bara baku sin yabalra prauya taim wan walisa dia takisa, bara kuntri walara wan panika nani bara sa sin pyu bani ra wan winisa bara ulbi wan walisa, bara naha aisanka na sut dukiara sa, sut dukiara sa, wan tawanka bilara banghwisma dukiara, bara baku sin tawan sirpi nanira banghwisma dukiamra sin, an laihura kuntrikam wina takwi plis walara wih rayaka pliki waram nani sin dukiara sa. Yawan nani naha aisanka dauki ba, wel, pat mai wiri baku naiwa ba mani 2024 manka ba natara balisa, wan kuntrika bilara baman apia, tasba aiskara sin, naha lilkika paski na pyuara pat, wel, tasba piska kumkum nanira ba pat mani ba rayara diman sa. Baku pali sa, bara wel yawan nani sin awar kau matawal nani kum brisa mani raya kumra diman kaia. Pas taura wan lakula painkira yabisa, wan kaikisma nani kumi banira, bara baku sin wan walisma nani kumi banira sin wan lakula painkira brikama. Naha aisanka ba, wel, yawan nani sturi lalka baku mangkan sa, mani almukra aisabi yabaia, bara baku sin mani raya aula bara yamni balramka yabaia ba dukiara sa. Kumi bani, wel, ta krikuna sa naha wal balika wan uplika nani, naha mani lui auya na bila aiskara yawan nani ban nu sa trabil ailal nani wan tilara taki lui auya, trabil ailal nani wan swih lui auya, kuna trabil ba wiaia sa kaka baha ba yawan nani wan rayaka ba, nahki wiaia sa kaka, parteka kum trabil nani ba. Upla kumi sin apu sa naha tasbara ba trabil apu, yu bani pain baman apu. Baha lukma sa kaka baha ba kunin, an ya baha ba mai wibia sa kaka, wel, baha ba kunin pali sa. Kupia kraukanka nani ra tawibia sa kaka, patka nani tilara yawan nani kumkum bri ba wan iwanka tilara, baha ba umpira laka sa, umpira laka ba kasak pawi auya sa wan iwanka nani na bila aiskara. Baha ba patka tara kum sa wan uplika nani tilara. Bara baku sin diara wala nani ba, makabi mayuna sa kaka, wan uplika nani ai familika nani swi tasba walara impaki nani ba, baha sin patka kum sa. Sakuna baha ba mawan wal brisa kaikram. Sakrifais takisa ai luhpia nani, ai mula nani, ai taika nani swi nawi nu waia, sakuna bahara wihki muni, wel, wark taki help lupia munisa ai taika nani nara swih auya ba dukiara. Baha ba ailal nani yawan nani kaikisa wan kiamka nani tilara baku takan sa, wan iwanka tilara ailal nani pali impakan sa, wan muihni nani, wan lakrika nani, bara baku sin wan primoka nani, wan tahtika nani, wan antika nani, ailal nani impakan sa, wan aisika nani, wan yaptika nani. Baku pali sa. Bara baha nani ba patka tara sa. Naiwa yua tara Krismis ba luan, naiwa ba mani almuk ba aisabi wiaia, yauhka ba mani raya. Laihura nani sma ba yang tanka brisna, kupiam bilara samtaim wihra mai munisa, namyara tawi kaikram man yapti apu, man aisam apu, luhpiam namyara tawi kaikram apu sa pyua bara. Yawan nani wan tanka brisa, ban kupiam karna kabia sin, wel, namkra laya kum kauhwi luisma naha yua nani ba. Man nani wal sa baha uplika nani laihura sma ba, man nani wal sa yulam kahbisa wan aisanka nani wal pyua banira, bara baku sin baku ba mihta man winam kat, sinskam kat, kupiam bila kat fil munma, wel, man kuntrikam piska kum, piska kum man kupiam bilara sa naha aisanka ba. Bara man nani ra, wel, yawan nani lamkula tara maikisa, bara baku sin bila kaikisa pyua kum kunhkura kli man tamya nani wal naku yua tara nani luaia chanska nani brikama. Bara baku sin bahara pura prakanka dauki na tilara, wel, wan panika nani laihura sma ba, kaisa kupiam kraukanka daukisa, winam main kaikaia tanka ba, winam main kaiki bangs. Kaikram wan muihni nani, wan lakrika nani kumkum rayaka tiwi auya sa upla kuntrikara, bara trabil tara sa, trabil tara sa wan kuntrikara brih balaia wina tara ba. Yawan nani, Miskitu kiamka baku wan tnatka sa sika, wan tnatka sa, wan pruanka nani ba kaikram brih sal wina tara pan kaiki raitira brih wi prakaia. Sakuna laihura wih baku takuia taim kasak trabil sa an kasak pat muni laki brih balisa. Bara ya nani, wel, yawan nani wiras na wal baku mai takbia, sakuna Dawan ra makabi bas winam tara ba yamni briaia. Bara man sin plikpara diara, winam tara rambuk munaia, rayakam rambuk munaia dukia nani plikpara, Dawan ra puram suni pain bara banghwi bas. Naha na yang wina kupia kraukanka daukisna, kan baha ba patka kum tara wan iwanka tilara sa sin. Bara baku sin, sturi wala, wel, yawan nani, man nani wal share munaia bri ba, ba lika, wan iwanka na bila kat, wan kiamka na tila kat unsabanka sat sat nani takisa, tila taim pulitik taka mihta, tila taim church nani taka mihta. Kaisa yawan nani plikaia, kupia kumi takaia, Dawan ra wan pura sunikira ni, Dawan ra makabaia, wan yabalka, naha mani raya aula na anik wapaia ba, yawan nani Dawan ra kasak pali makabaia sa. Makabaia, bara baku sin wan walka wal kupia kumi ra iwaia. Kupia kumi ra wan tasbaika na purara kaia. Yawan nani trabil nani kumkum ba pat uba plawyara diman sa kaikisa, an baha trabilka nani ba yawan nani naiwa yauhka solución munaia dukia apia sa. Sakuna, wel, ya nani mihtamra sa, trabil nani kumkum, pat nani kumkum wapnika mangkaia, wel, kasak puram suni wark taks, walkam dukiara. Yamnika dauka kum sip sma kaka, walkam dukiara daukaia trai muns. Trai muns, bara baku lika, yawan nani samtaim wan walka nani dukiara yamni kum daukan taim, wan kupia bila ba, wan kupia pah takisa, wan kupiara lilia kum takisa, man walkam dukiara yamni kum daukram ba dukiara. Bara ya nani pat kum kaikisma, man mihtamra sa wapnika mangkaia, wel, yawan nani naha lilkika naku mai makabisa trai munma wapni mangkaia. Baku pali sa. Bara baku sin, church nani bilara, kaikram naiwa pyuara diara sat sat nani takisa. Baha ba, wel, wiaia sa kaka diara aihka apia, Dawan ai bilara pat ulban kan, baku takaia ba, tasba aiskara waram taim warbinka nani takisa, baha ba ai bilara ulban kan. Kuna yawan nani mihta pat nani ba kaisa wan lamara, wan nahki wiaia sa kaka, yawan nani mihta aubi bri balaia apia. Yawan nani mihta kaisa pat nani ba wina kau laihura kaia ba trai munaia sa, kan baku lika yawan nani, wel, wan wina tara yamnika, wan sinska yamnika, bara wan kupia bila yamnika wal wan kupia pah iwaia. Sakuna yawan nani mihta pat nani ba aubi brih balisa kaka, yawan nani pri lakara iwbia apia, yu bani ba, nahki mayunisa kaka, wan lukanka nani ba trabil, wan sinska ba trabil ra baman bri iwi kabia. Bara kaisa yawan nani sin wan walka wal unsabanka daukram mani luan na kaisa wapni takaia trai munaia sa naha mani raya aula ba. Naha aisanka ba sutra daukisna, wan iwanka tawan sirpi nani ra, bara church nani bilara, bara baku sin politik lainka nani bilara sin, trabil ailal bara sa. Bara kaisa wapni ra wapaia trai munaia sa. Bara piska wala, mani wala aula ba dia daukaia lukisma? Man wan walisma baku mani wala aula ba dia kum daukaia lukisma. Man wima, yang mani aula ba plan kum brisna naku kum daukaia. Sakuna man pas ba tamra briaia sma ya lukisma? Dawan Gâd ba pas ba tamra briaia sma. Kan witin sika diara sut kaiki uplika, witin sika diara sut taura sa, witin sika diara sut paskanka Dawanka sa, an diara sut maikaia ba witin baman sa. Upla wala apu sa. Upla wala apu sa manra balki muni naku maikaia na, Dawan baman. Kan diara sut Dawanka ba mihta witin baman maikaia sip sa. Man dia daukaia lukisma mani aula ba, bara ki aisanka daukisna ba tilara, wel baha ba laki kaikma dia daukaia want sma 2025 mankara, man baku dia daukaia want sma. Kaisa baha ba sin yawan nani stadi munaia. Diara kum daukaia want sma kaka, iwi muni ban yang 2 de enero ba wina naku daukaia want sna wipara. Kan wan wina tara ba kat self yawan wan karnika wal diara ba daukras. Plan nani ba daukaia iwi, mayam lupia brisma kaka mayam wal aisi kaiks. Iwi luhpiam nani brisma kaka luhpiam nani wal aisi kaiks. Bara wauhtayara uls. Plankam ba ulbi sip sma sakaia trimestral wina, 3 months, naha enero wina marzo last takbia taim man dia daukaia want sma kaikram. Abril wina junio katika dia daukaia want sma. Bara baku 3 months, 3 months, apia kaka 6 months ra plankam ba dauks. 6 months plankam ba dauks. Bara iwi ulbi kaikaia. Ulbi muni man laki kaikma ani puntoka nani ba man wima naha ulbri na naku sip sna daukaia. Naha naku. Bara man ailal sturi kakma nani ailal ulbuma ba wina man sakaisma ani pali ba man daukaia want sma. Kuna idea nani ailal saks, idea nani ailal saks, dan taim ideaka nani ba, lukanka nani ba man rait pali mahka iwi laki kaikma taim, famalikam ra miting kum wi laki kaikma taim, naha sip apia, naha sip apia, naha sip sa, naha sip sa, dauki wama. Bara 2025 manka aula ba man baku dia daukaia lukisma kaka, kaikram man blestu iwi plankam ba daukaia sma. Kan pat mai wiri baku, diara sut ba yawan nani orden ra wark taki taim ba kau isi talia sa brih kainara tukbi brih waia. Ban kra man baku wima 2025 manka ba yang maya wal marit takaisna. O 2025 manka ba utla kum makaisna. Tat watla, cement watla. Man laki kaiki utla kum makaisma, kau lalahka ba ani wina sakaisma. Baha ba pas man laki kaikaia. Lalahka ani wina sakaisma, an taim yabaisma, mani ta wina ahkia kat lalahka ba bri kaia, bara ba brisma ba wal, ahkia wina ta krikaia. Ba sut ba plan dauki iwi laki kaikaia. Ban wel wiaia want sa, ban tanis ra iwi yang naku daukaisna, iwi aisapara. Dawan ra puram suns, witin yabalka saki maikbia, dia daukaia lukisma nani sut ba, wel, witin yabalkam ba klir daukbia sa. Baha ba pas punto principal pali ba. Bara ba wina yawan nani, wel, naha aisanka na baha nani kupiam kraukaia dukiara. Mani raya kum aula, mani almuk 2024 ba mahka wan swi auya. 2024 mankara man dia kapram sa kaka, trai munaia winam tara kat sin chens takaia lukaia, kuna winam tara pas, winam tara chens munaia lukisma pas ba wan sinska wina, wan sinska wina chens munaia. Kan wan sinska ba sika wan wina tara ra brih taukisa. Wan sinska ba mihta man sinskam ra pas lukuma chens takaia, bara winam tara, sinskam karnika ba wal man winam tara ba tukbi brih waisma chens kum takaia ba mata. Kuna man apu, aisanka kumi sin ra apu man winam tara pas chens takaia, ki sinskam ba lika dia ba kat ban bri kaia kan winam tara pas chens takaia lukma apu. Sip sma wan wina tara ba diara kumi taki kaikram, gordo takisma, flaco takisma, ba baman, ba baman. Man wahma lupia kapram, tiara lupia kapram taim, wahma painkira, mairin painkira kapram, bara mankam uli ba wal, mahka winam ba sat wala taki auya sa, sakuna man sinskam lukanka ba wal, man mankam uli ba baku pas ai paswi waia lukma kaka, ba sinskam mihta mai bruaisa, wan wina tara mita apia. Wan wina tara ba lika wan sinska dia wi ba bahara wapaia baman sa. Bara kaisa wal yawan nani sin wan wina tara ba kat examen kum dauki kaikaia, yawan nani nahki sa, 2024 ba nahki luan. Nahki luan bara 2025 ba kau ria bitar takaia trai munaia. Ria bitar takaia baku lika, pat nani wan purara balbia ba, wel, yawan nani capacidad ka bri kabia ai twakwi lui waia. Baku pali sa bara, kumi banira, naha aisanka painkira na man nani wal, wel, swiaia want kapri, aisanka painkira na. Bara baku, naha manka lui auya na bara mani raya dimi aula ba bila kaikisa, yamnika laka ba yawan nani kumi bani wal kabia, bara yamnika ba sika pawanka. Yamnika ba sika yawan nani pri laka. Yamnika ba sika yawan nani wan famalika wal wapni kaia. Yamnika ba sika yawan nani wan kupia bilara lilia kaia. Kaikram, sam tila taim nani yawan nani tecnología wan mihtara brisa, medios de comunicación wan mihtara brisa, bara yawan nani tanira pain kabia sin, tasba wala nani ra trabil nani kaikuma taim upla sma na lukisma. Bara bahara sinskam mangki brisma, yawan nani lika diara daukaia apu, kuntri wala nani trabilka nani ba mihta. Yawan nani sin trabil nani pis kum kum nani luisa. Diara kum daukaia sip ba wan muihni wala nani, plis wala nani trabil bri nani ba dukiara wan pura sunaia. Pura sunra wal lika yawan nani sip sa help munaia, bara baku sin Dawan ra makabaia. Kuntri kum trabil ra sa kaikma pyuara, puram suni makabaia ba kuntrika dukiara. Moravian bilara yawan nani wan tanka brisa enero kati ta krikuya taim ba pura sunra kum daukisa, wik aiska pura sunra. Bahara Mundi tu Satadi pura suni ba, bara sanska kum bara sa, kaikram, kuntri nani kum kum nani nina maki pura sunisa. Baha ba kasak yamni pali kaikisna yang wina. Sakuna baha ba prias watlara baman man sip daukaia tanka apia. Man sin krikrikam unbara lulam kriki puram sunma kaka, kasak lukanka wal pura sunma kaka, wan Dawan Gadka tara ba mai walaisa. Kumi banira tingki tara yawan nani maikisa. Baku pali sa, wel, wan uplika nani, naha aisanka sirpi na man nani wal swiaia want kan naiwa yua painkira na, Bilwi tasbaika na wina, ba lika Miskitu Indian putka aihwa pali ba. Yawan nani lilia sa naku Dawan mani tnata ra wan bri balan, 365 days nani luan, bara naku mani kum yawan nani mahka aisabi wisa bara mani raya wala ra dimi aula. Dia nani bara kabia manka raya bara, yawan nani wan tanka briras sa. Baha ba wan Papaskrika baman, witin ai mihtara wan rayaka nani kumi bani ba alki wan brisa. Tingki tara kumi bani wan kaikram, wan walram. Bila kaikisa, wel, naiwa yua na, dia nani daukaisma ba la kat daukma, bara baku sin, walkam nani ra lukikira dauki bangwi kama. Yua kum painkira lui bangma, bara wel, yauhka yua, mani raya yua lakula sin painkira maikuna, mani raya kum painkira lui bangwi kama. Lika, man nani walkam, man pamnika, Yuri Lamson, yu bani apia, wel, man nani wal pyua kat taki aisanka nani dauki uplika ba. Bara tingki tara klaim wala ra, mani aiska bilara wan kaiki, wan ulbi, wan wali balram nani kumi banira. Aisabi, yawan nani yu wala sans bribia taim kat kli aikuki wal kaikan kabia, naku, lilkika natka kumku.